E. Tao mai. Ngkai I a ngoa. Ake I bane n oin mwiin au mena n te aobiti tabeua. Ao ngke? Ke I ngoa ngke te bwai ae ko a tia n ongo ngkai Irobe. A tia n ongo. Ia, ko noria ke. Ko ataia ngkai rokou aio, ngai I a change au mind ngkai. Eng, eng. Au feeling e a nang raka naba arona. Ti rarabwa naba. I a revenge my heart to you. It's okay, okay. Bwa ngkai I ataia. I know, I know. Are ko a ongo tibu arei, ao ngai I a boni kaain New Zealand ngkai. Eng, eng. Ko ataia ke I ongo kaain New Zealand ngkami. Are tibu arei. Ia, e a kan toki mwamwaningana ke. I ongo kaain New Zealand ngkami. Are kakabonana te ang mwaane arei. Ao ngke ma bono nanou, ai. E boni kairiana ngke ma ngai ma katiua are ngai bon tangiriana kaain tinaniku. I taku e a boni kan reke raran tibu ae tangirakiia kaain New Zealand. Nna bon, ai, tanan utu naba kaati ngkami mai New Zealand. Eng, ai. Ai, kan tutu ae te, e Peter Jackson. Ia. Ia, I kan kamaraki ra. Ewa, ewa. A, mai ngke. Ao ngkana ngaia ngke ngkana e a riki nako moa, I a bubutiko naba karemoaua arei. E a tera ngkoa? Ngkana ti kona n riki ana uraoa tao tenua. E reke. Eng. E. Ao ana bwai ngkai tibu arei. E a tera riki? Bwa e tera n te kaa. E reke. E reke naba iroum. E reke. Ia, I rarabwa ra. Ko nang kaumwane. Ao ngkana e boni kabaneana ngkana e bon tara raoi iroum. E a tera riki? Tao teniba ara kaaba. E reke. E reke naba. Ngke tao I kaboa a bag ni mebe. Ia, ia, au bwai nano. Te bubura naba mai au tikeke. Ai, nang bubura. Eng. Tao te aka, tao bon neke na. Ake a bwakina rau, so e nang di. Di bura uoto. Ao ngkai ngkami tani ngkana. Ia, ngaia, ngke I a ongora iroum ngkai Irobe ke. Ko a tia. Are ke ni kabe, are. Ururinga are ngkai tibu e a bitaki nanona ke. Eng ke. Ao ngai I a change my mind to you. Okay. Tabetai am bwai ni kabane. Ke? I know, I know. Okay. See you later. N na kangai moa. I love you. Me too. Ti a bon tia n te aine arei. Ai bon bati naba bwai aika a kawewe. Ai bon te aine tera te aine arei. Ao ngkana e manga rikiriki n te bag. Ai a bon tia. Ao nang riki n tera ngkanne ana bwai aei. Tao e na baka bure aei. A. E baka bure aei. A. Nang ora moa n te rerio. Ao ngkana e aki nako arau n te rerio. A, ake. E baka bure aei ne. E moti ni mwaane. E moti ni mwaane. Baraaki toa. Nang anaa te rerio. Aio ngai kabanean. E aki nako arau. A, ake. E baka bure aei ne. A, e ta, ia. Ia. Ko tiku te rerio. A, ko na mauri man are ko teimatoa n ongora bwa NTV West tokon wae. A, n tai aei ti nang kanakoa araia naake a tia n riki nakon te bag. Ai tauraoi. A, ongora. Bwarira, Bwarira. Tokia, Tokia. Arera, Arera. Ame, Ame. Ao tao ti iai moa ara ake a roko iroun. E, e, e. Irerio. Irerio. E ara. Akea riki ngkanne riki te ara riki. Ti karau te aka bon akea ara aika a roko, bon ti iai ikai moa inanon baira n tai aei. Ko rabwa. Ao ngke? E rangi ni koaua. Ao bon te ataei raoi? Bon te ataei raoi ma nanou ni kabane ma taningau. Ao ngkanne nang, e baka bure ngkanne. Bon ngke, iangoia raoi. Ea, ngai. Ngai. Tau tikiraoi naba te baka. A ngai. Ko rabwa te rerio. Te raoi naba. Ti rin taka. O. E aki riki nakon te bag. Ti a nang baka bure ngkai. Bwa e aki riki bon ana bwai ni ere. E tengenge tai are. A nang aki riki bon ana bwai are e tuangnga. Bwa e aki riki n te bag. Tau. Ti kaoi riki. Nang baka bure. Nang anaa ngkai. Bwain te buni are ana are. Batoan te buni. Bwa nang kan. Io. Irerio. Irerio. O. Ko bon riki ae bwa e bon akea arau? E, ngkai e a boni bane te ara n tarabukia. A ngai. Ko rabwa. Tino irewe. Tao ko nako nang bia kabureiko. Eng. A, ti a manga karam te aka moto tera. E, ti rerio. Ora te bure. Ngai, e tera, ti bwa ko a mena i tinanikun te boki aei. E aki menaki nanon te boki, e menaki tinanikun ma. Te katabaia. Ongora. Kairobe, Kairobe. E? Aram. Ao ngkanne? Ko a koaua ngke ko a kanna? E, e tani kanna? Ao ni bon iangoa arom bwa e. Ao te rerio? O. A. Ao ko moan bwaka ke? E, ke bon tuangai te buatanga. E, ana? Bon tuangai te buatanga. Antai? Te buatanga. E, ko noora te buatanga ke? Ana bo waia kana e rarei. Ma. E, no bo kai. Bo kai! Kairobe, Kairobe. Ko a riki te tote. Tenua riki ara tinaniku ae bubuti ngke tibu are e a kawa. Iai Kairobe raoi iroum. Tang Kairobe. Bwa ti tiroaki ni mamatu. E uara ngke ti a tia n change ara mwaimwai nakoim ngke. Ai te mamatu iroum tang kairobe. O. E a mwaituru. Ti a bia kangai, e aera ngkami tang kairobe, e a kan kangai n ara iria. Kairobe. Io. Kairobe. Ti rai bein aei. Io, e boni kanga matoan te boni io mate aei. Kairobe. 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 Kairobe ngke tera ae mate raoi man, bwa e kanga matoan te boni. Io, iai ni bwa e boni kanna ke? Tia, e boni kanna ibukin ae kam nang bubuti. Tia, kabwara te bure. Kabwara te bure tera? Bwa ti a ngke nanou. Ao antai nanona? Bwa ti a ngke ngai bwa ti bubua are e na bubuti. Ti bum tera ngkam te teiniraba? Tia, kairobe. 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 E aera ko a kakare kairobe? Kairobe. Tia. E ti tenua riki ara tinaniku ae bubuti nakoim ngke ko aera. Tia, kairobe. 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 Tia. Tenua riki te tinaniku. Kairobe, te bwai ae kairobe bwa e na kaboia. Tia, kairobe. Au. Nangi mate. Nang kairobe. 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 Ero, tuangai. Nako. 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 Tia. Ite bebe ngai ni. Kairobe, nako. Tia. Ite ruari ni nanti na rikin tai kekei ni. Nako. Nako. Mate riki. Io, mate. Nako. Ako bo. Ngke te nako akai ana tia mate nai mina. Na? Ero are iai. Ea. Ao mate akan. Tangi mate. Kairobe. Ia, boni kawa na bubu. Nako. Ia. Nako. Ia. Ao te nako te rabat. Au. Te nako. Ao e aera iai. E kam mate. Ao ti a ko manga mate. Ea. Ko boni kawa raoi. I kawa. Ao ko a mate ne? E. Nangi mate. E a bura te mate iroun te mate are e nako, ti a boni ngare moa. E na boni mate raoi, ke tao bon tera raoi ana ike. Ti a boni ngare iroun te. Moan tang kairobe, tang kangare ni mate. E a kona moa. Ai ko tara bure, bure, ko taia kai mate, kari, tang kairobe. Kairobe. Tia. Tia. Tia, kawa ke. Te bubuti ma, te bubuti. Tia. Ai, ti takai koro buai, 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 koro buai. E, ana. Au kai koro buai. Tia. Ia, kani mate. Au. E, ana, au, tao mate teuana. Buai, ana, kairobe. Te bwaka. Kairobe, te tia kawa, ti takai koro buai. Te bon nako, bon nako. Kairobe. Tia, e na kanakoa te bubuti ma, te bubuti ma, te bubuti. E na kakauta boni mate teuana. Kairobe. Na. Kairobe. Na, ko bon nang. Ai mate. Ko na mate. Ai mate. Ia, kairobe. Ao e na kanga te bubuti aei? Ko ni kia na soko tao te mua, ko ni kia na wa sense. Te bubuti, ia, kairobe. Na, ko. Na. Ko na era kairobe. Ai mate. Kairobe, ke te buru kawa, ke kairobe. Ia, ngara are te mate are. Ina aki na riri kara bubuti, una are, ina kaka na be. Singa. Ia, kere kere na, na uta boyo. Nangi mate ikai. Ia. Iroun ko aki rereke ke? Uara? Nao, e a tiku nao, kanga man te karaobiri n bong ke? E aera? E a tiku man te karaobiri. Ko a tiku man te karaobiri, ko na tiku. E a tiku. Ko rereke ngkanne, uara. Nao. E aera? E a bon rereke ne? Ma ngaia e aera? Nang ke te aki ta? E ang.